Syarat terakhir ne gaje yo, monok urik do meletik o. Bulau ne meletik, monok belek o. Ha, do o, mako dapet. Harus ade monok, amen coa ko masen rumot ne monok, ko nelek. Nelek ko. Maki monok, wo, uku ba bi trauma monok, ku ba bi sembeliak binotong ku kute. Be malas ku be, monok ku ba ngetian milam dek, neme tetanggo be, ku dendo puluak juta be, bi nunuak ku monok ku. Pokokne syarat ne jibeak ba monok, uku coa kulo pakai monok. Ha, ade daun do o, ijai da. Daun dingin ijai, malem kumo. Ha, boneka, lilin ijai. Pokokne jibeak monok, au. Apa ko? Oh, uku muk belabo ku, keberajo dulu ya, na. Awas muka berajo. Dia mau piak lah, awas ko. Dia mau piak. Mau lalaba nino uku. Ni ucap. Tapi boy, mana nak? Oh, assalamualaikum. Lah, alamak, sarah, lak semarak dinya, lak sematei dinya. Pada bulian, pada bulian. Woi, malam jano tu, sawit, ko saei serigala. Woi, pada koko, amo sarah, woi. Ada apa? Woi, ngeri puasa itu. Kamu ada apa? Ngeri banget. Woi, pada ko pepeloan ko beli yo. Siap ko ni. Yo daun ne ade yo, lilin ade yo. Ha, yo kumum ne kacang yo, yo boneka ne yo. Kumum ne ade kacang, kumum sepate do sebelum si tobo o maling. Si balam alah maling da nginyon ko maling, pakai pediak dem nao o. Ha, sebelum si ngem nyawa, wo, maling yo, kumum ne ade o. Ha, cepet, cok masai garot ma. Cok masai komo nak kubua de. Do. Lilin. Do, dua lilin yo. Ha. Ipu boneka. Mojo. Ulak ko boneka yo, cesi lo boneka yo, boneka santet, yo boneka bayi. Bidan tuan je, to ko boneka bidan. Cuk, ko di. Ha, diam ko di, diam.